Toj óolale'ex, nukuch máake'ex, nukuch ko'olele'ex, in láak'tsile'ex, xi'ipalale'ex, ch'úupalale'ex. Valentina Vapnarsky in k'aaba', tene' náach in kaajal, Francia. Úuch taaken way banda, in kanik xmaaya t'aan, in wilik xan bix u suuka'anil way bandae'. Bejla'e' jach ki'imak in wóol in ts'íik jump'íit áantaj tin láak'tsil Pat Boy, yo'osal u proyecto u túumben disco ADN Maya segundo volumen. Jats'uts u k'aayi', jats'uts le xmaaya k'aay yaan te' discoo'. Ki'ichkelem u k'aay le paalalo', náach u taalo'ob, tak Yucatán, tak Campeche, tak Quintana Roo xan. Jach k'a'abéet xan le ba'al ku beetiko' tumen bejla'e' jach yaan tu'ux ku sa'atal le xmaaya t'aan, ma' jach u t'a'anal. Le óolale' jach k'a'ana'an u ka'a ts'a'abal u muuk', ka ch'íijik tu ka'atéen a ki'ichkelem t'aane'ex. Ma'alob túun, tu jeel k'iin, ki'imak óolale'ex.